квалификационный категориялығ позының уроктарында наа компьютерліг технологияларнаң тузаланып, тӧреен тілге хынысты тыытча. Аның ӱгренҷілері республика синінде иртчеткен олимпиадаларда сыйыхтығ орыннар алчалар. 2015 чылда Россия синінде ирткен на лучшую методическую разработку по патриотическому воспитанию детей марығда пастағы орын алған. Сценазар хығырчабыс Токмашовтар роды сабландырчатхан Токмашова Лилия Анатольевна. Лилия Анатольевна Багратағы санаторий школа-интерната хакас тілі паза литература ӱгретчізі полып, 15 чыл істен салған пастағы квалификационный категориялығ. Лилия Анатольевнаның ӱгретчілері аймах пасха синінде иртіріліскен марығларда, проекттарда турыстығ орыннар алчалар. Позының улуғ республика синінде иртіріліскен аймах семинар, конференцияларда ӱлесче. Сценада кӧрчебіс сіліг кӧй чирінге дее Михаил Еремеевич Кильчичаковтың адынаң ӱс чылдағы пастағы класс хакас тілі паза литература уроктарын апарчатхан пӧзік категориялығ ӱгретчіні Туниекова Алиса Никитичнаны. Чайаачы ӱгретчі аймах пасха марығларда аралазып, сыйыхтығ орыннар алча. Аның ӱгренҷілері 215 чылда республика синінде ирткен Илбек Ада чаа чиңізіне чарыдылған литература марығында ӱзінҷі сыйыхтығ орын алғаннар. Чайаачы олғаннарның тоғыстары «Тигір хуры» журналда сыхча. Хығырчабыс Кубишевтағы пастағы класста хакас тілі паза литература уроктарын апарчатхан турыстығ ӱгретчіні Тинекова Анна Анатольевна. Анна Анатольевна школада прай алты чыл тоғын салған. 2015 чылда муниципальный синінде иртірілген тӧреен тілі ӱгретчізі марығда призёр. Предметная неделя начальной школы марығда пастағы орын. Муниципальный синінде иртірілген чылның ӱгретчізі марығда иң не чахсы ӱгренҷілер санында кір парған. Аның ӱгренҷізі 2014-15 чылда «Мин істегҷі» конференция муниципальный паза республиканың синізі призёр пол парған. Сценада кӧрчебіс саблығ Шыра аймағының Азых Сӧӧт школаның Бокиннарның кӱстенҷік хызын, Бокина Людмила Николаевнаны. Таныхтирға сағынчабыс, Шыра аймағының пу марығда пір араласпааннар. Людмила Николаевна школада 17 чыл тоғынып, ӱгренҷілерінің чайаачы оңдайларын алғыдып, тӱзімніг тоғын парча, профессиональный конкурстарда аралазып, узун таптапча. Амғы сценада хығырчабыс Пии аймағының Хызыл Хара суғдағы пастағы категориялығ пӧзік пілістіг ӱгретчіні Кочелакова Светлана Антоновна. Светлана Антоновна наа технологияларнаң тузаланып, тӧреен тілге хынысты тыытча. Аның ӱгренҷілері республика синінде иртчеткен олимпиадаларда, чайаачы тоғыстарда сыйыхтығ орыннар алчалар. Позының пӧзік узын ӱгретчілерінің алнында ӱлесче. Марығның ікінҷі чардығы ӱс номинация хоостыра иртер. Пастағы номинация — ӱгретчінің визитнай карточка презентациязы «Минің школам, минің чайаачы тоғызым». Ағаа 10 минута пирче. Ікінҷі номинация — ӱгредігі «Минің кӧрізім». Ну а ӱзінҷі номинацияда ікі тілні ӱгретчеткен туста соонаң салдырап турғлар, алай ба орыстың «Актуальные проблемы преподавания хакасского языка в условиях двуязычия». Тигілек стола чоох тура, 5-7 минута марығнаң араласчалар. Тоғыстарның араласчылары изерісті жеребьёвка хоостыра табылған. Ол изерік прай марығда тудылар. Амды чарыдыңар ікінҷі чардығын паайығ чарғыҷыларнаң таныстырарға. Тамбаева Анна Антоновна, марығның чарғыҷылар кнезі. Кызласова Инга Людовиковна, Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас хакны университетінің филология наукаларының кандидаты, кнезінің орынҷызы. Сунзугашев Родион Дмитриевич, республикадағы «Хабар» газетінің ӧӧн редакторы, филология наукаларының кандидаты. Сунзугашев Артём Самуилович, ХакНИИЯЛИ-ның хакас тілі секторының устағҷызы, филология наукаларының кандидаты. Юлешева Ирина Васильевна, 2015 чылдағы республика синінде ирткен тӧреен чылы ӱгретчізінің марығның исченҷізі. Сан санаҷаң комиссия. Палгазина Алевтина Николаевна, ӱгредіг нәтиҷелерін паза тоғыс тиңнең кӧдірҷең Хакас институтының педагогика наукаларының кандидаты, лабораторияның улуғ тоғынҷызы. Мамышева Надежда Ананьевна, ӱгредіг нәтиҷелерін паза тоғыс тиңнең кӧдірҷең Хакас институтының методисі. Пӱӱнгі марығны апарар полысчы Улуғбашева Олеся Илларионовна, Ағбандағы чибіргі тӧртінҷі хакас тілі паза литература школаның ӱгретчізі. Сагатаев Рустам Григорьевич, Харай Хастағы тахтых паза хакас тілі ӱгретчізі. Ӱгретчілернің чайаачы тоғыстары кӧп сарыннаң палалар. Ӱгредіг системазының наа ӧгеннерін полдырчатхан постары ӱгредігі наа оңдайларнаң тузаланар. Чох па, хайди ӱгретчілер постарының тоғыстарында пасха-пасха чоннарның культураның чидірлігін тузаланар. Прайзы танызып алдыбыстың, аарлығ араласчылар, сценазар одырыңар.